Cuma 10 menit saja, katong su bisa sampe di tempat indah ini. Kalo ka sini bareng teman atau keluarga, pasti su pingin bale. Hai warga, ini katong su sampe di tempat tujuan. Kali ini beta dan beta pung teman-teman datang mandi di kali. By the way guys, kali ini beralamat ada di Laha, depan bandara, guys. Cuma 10 menit dari beta punya rumah sudah sampe di tempat indah ini. Katong datang di sini sekitar jam 5 sore, jadi kalo datang jam begini seng panas sama sekali. Karena memang lokasinya itu di tengah hutan. Untuk perjalanannya bisa pake motor atau mobil ya guys, soalnya jalan tuh rata, jalan tuh bagus sekali menuju ke sini. Nah guys, kalau di bagian atas itu untuk pemandian anak-anak, kalau bagian bawah untuk orang dewasa ya guys. Jadi, ini beta dan beta pung teman langsung menuju ke kolam. Kalau lia dari atas, itu seng talalu dalam, tapi setelah katong terjun ke dalamnya, itu lumayan dalam ya guys. Untuk menuju ke airnya, katong sedikit turun lewati batu-batu ini ya guys. Tapi jangan salfok ya, ini katong seng ada perencanaan atau janjian apapun, katong samua pake hitam-hitam ya guys. Sudah, sudah, jang lama, katong segera langsung mandi guys. Nah guys, ini tuh sebenarnya masih jam 5, cuma airnya tuh su paleng dingin dan airnya tuh bisa diminum loh guys. Jadi kalo ke kali seng usah bawa air minum guys, bisa minum langsung di sini aja, aman, jernih kok. Oke guys, beta mau ambil tripod dulu, habis itu turun lagi, ya itu ya, sibuknya para konten kreator. Dan di sini kita bertiga tuh happy sekali guys, karena memang seasik itu. Dan di sini katong tiga benar-benar menikmati airnya dan pemandangan yang begitu hijau di tengah-tengah hutan. Dan di sini tuh hutan terbuka ya guys, jadi tuh seng ada gelap sama sekali, terang, jadi aman ya, mandi tanpa was-was. Nah guys, by the way di sini tuh ada beberapa titik air, jadi setelah ini katong mau pigi di bagian bawah. Soalnya itu di bagian bawah ada air yang paling dalam juga, lebih dalam dari ini ya guys. Jadi kita memutuskan turun ke bawah. Seng pake lama, katong langsung pulang. Katong naik batu-batu ini dulu, baru pulang, guys. Sampe di sini kita panggil anak-anak. Tapi tau jua to, anak-anak kalo su dapa aer, susah par suru pulang. Nah, guys, tapi sebelum pulang, ini beta teman masih foto-foto dulu. Setelah itu langsung kita cus ke lokasi bagian bawah. Nah, guys, untuk lokasi bagian bawah itu lebih dekat lagi dari beta rumah sekitar 3 menit. Dan ini katong harus turun sedikit ke bawah untuk dapat air yang katong mau. Tapi sayang, sampe di sini tuh seng ada yang berani untuk renang, karena mungkin posisi airnya di bawah batu, jadi agak gelap, jadi katong tuh sedikit takut, guys. Akhirnya katong putuskan untuk pulang, tapi di perjalanan katong dapa lihat anak-anak ada naik kelapa muda, akhirnya katong minta beli. Dan di sini katong minum kelapa muda, baju masih basah, tapi ini benar-benar nikmat, guys, cocok dengan kita yang lagi program diet. Di sini kita beli dari anak-anak satu buah 5.000, jadi beta beli dua, beta teman beli dua aja, masing-masing dua buah ya, guys. Kita minum airnya saja, pulang sampe di rumah baru beta makan isinya. Oke, guys, itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye-bye.